Ai, mu nuhtauk, mu wi'katikn, mu weskitwi'kasɨtnukul kisna mkekniktuk napwi'kasɨtnukul. Kinua'tekn wlakue'l pa'qalaiwaqanminal. Miamuj metua'lukwi'tij nujikina'masultijik a. Ke' kwilmi'tij maqamikewe'l wisunn, apaqte'l wisunn, sipu'l. Mut kasa'tu na mikwite'taqann, nekla na ntnuhtaukminaq. No'q welaptmɨkl kmtne'l kapskul, kesikawitkl sipu'l. Ula na ntapwi'kiknminaq, etekl na ntmikwite'taqanminaq. Nujikina'masultioq, we'jittoqsɨp ntlukowaqanminen mililekewinue'l wisuniktuk aq ta'n pa'qi-klu'lk nemituoq. Mawmimajultiek l'nu'ltiek, weja'tekemk nestuita'timkek.